Salam saudara, jumpa lagi bersama beta dalam Ekspodcast, Eko Saputra Podcast. Dan hari ini beta bersama dengan Roland Tuanakota. Katong akan membahas tentang goyang TikTok di lampu merah. Beta tadi deng Olan duduk dan katong sudah lihat banyak video. Video apa yang katong lihat, Olan? Video-video yang ada viral, viral di Kota Ambon. Video yang ada viral, betul. Dan sebenarnya seng pantas untuk viral saat ini, ya. Ya, itu sangat tidak pantas. Iya. Karena ini video yang masih bicara soal TikTok juga lah. Iya. Soal TikTok. Tapi TikTok tuh asik sih. Asik. Asik. Asik kalau dipakai untuk hal yang berguna juga dan asik. Iya. Nah, masalahnya hari ini, katong semua tahu bahwa katong dalam situasi yang kurang baik lah. Tetapi anak-anak muda yang ada di Kota Ambon ini, Maluku lah, karena seng bisa bilang Ambon saja, sudah mulai menemukan dan melakukan hal yang lebih gila lagi. Jadi dolo, kalau TikTok yang katong sering lia lah, TikTok itu tau lah, basudara pasti tau lah, goyang-goyang panta lah, gesek-gesek panta di tembok lah, ada sampe slaber-slaber tanah, dan itu Maraya di dinding. Maraya di dinding, di atas tampa. Paling banyak itu di kamar e. Iya, di kamar. Di saat dong orang tua-tua seng tau dong belajar ka seng, dong tipu dan dong sementara biking video. Kadang-kadang di sekolah lai ini. Di sekolah, di atas meja tempat belajar. Seng menghargai meja pendidikan. Begitu. Kayak, iya, seng hargai sih. Kayak seng ada sopan santunnya. Iya, seng ada sopan santun, Olan. Bahkan ada yang baru pulang ibadah. Barangkali dong su bosan begitu. Dong cari hal yang lain. Ada di pesta-pesta, dong su bosan lah TikTok, dong su bosan juga dengan tembok. Hari ini dong mo bermain dengan aspal. Gitu. Jadi, Olan, bosan deng tembok, mo aspal. Mau aspal. Gitu. Tapi zebra cross. Seng apa-apa sih kalau dia naik aspal, tapi aspal yang bagaimana dolo? Aspal yang bagaimana, iya. Mungkin aspal bikin sandiri e. Mungkin aspal bikin sendiri. Kalau jalan ini jalan milik bapa dan mama kamu, itu boleh-boleh saja lah. Dengan dia punya hal-hal yang kayak gitu, kayak di saat-saat kayak gini tuh kayak seng pantas gitu, kayak. Seng pantas. Iya, maksudnya seng apa-apa sih, tapi mungkin waktunya seng tepat dan tempatnya seng tepat. Tempat seng tepat, waktu seng tepat. Karena katong seng larang orang main TikTok, katong seng larang. Iya, katong seng larang. Katong seng anti TikTok. Ini bukan komunitas anti TikTok. Iya, mungkin par dong tuh konten yang bagus, par katong tuh konten yang seng bagus. Tapi untuk keseluruhan ya karena dong pake juga fasilitas umum, dong pake juga ini umum, untuk semua umum, ya katong pantas untuk berkomentar juga, karena itu milik katong juga semua. Ya, betul. Hari ini katong stop di lampu merah. Iya. Dan ada orang-orang yang dikatakan cukup gila e. Itu punya nyali, usir malu, dan dong bagoyang di lampu merah, teman-teman. Di tempat orang menyeberang, begitu. Itu tau dulu fungsinya untuk apa begitu, bukan untuk fungsi katong bagoyang. Dan bajoget di situ ada laki-laki yang sampe pake daster. Wih, tuh. Bahkan banyak sekali perempuan, bahkan dari pribadi, ada yang kelompok, ada anak sekolah berkelompok, mahasiswa berkelompok. Ini dilakukan nasional. Beta seng tau asal usul ini dari mana, tapi di Jakarta sudah bikin, kemudian di Sulawesi sudah bikin. Maluku hari ini bikin juga. Dan yang memicu itu, Olan, kadang sa lia sih yang di Facebook, itu ada dong mulai dengan status di Facebook bahwa kalau ada komen sampai 1.000 atau 5.000, beta akan goyang di lampu merah, begitu. Dan ketika itu sudah tercapai, dong biking. Gitu. Seolah-olah itu menjadi tanggung jawab dong ketika netizen itu sudah berkomentar sebanyak 5.000, begitu. Dan bayangkan kalau itu Olan atau itu beta. Katong datang di saat itu dan katong basudara sementara meninggal dunia gara-gara corona. Hari ini katong punya rumah sakit sementara menghadapi persoalan banyaknya orang sakit, mulanya fasilitas, kemudian berbagai kepentingan politik yang terjadi, gitu. Baru dong datang dengan. Baru, ya, ada demo di kiri kanan, ya, protes berbagai macam kebijakan yang terjadi di Kota Ambon dan di Maluku. Bahwa katong dalam keadaan buruk begitu, keadaan sekarang. Orang ada seng makan, ekonomi lagi terpuruk. Katong punya pengangguran lagi meningkat, gitu. Orang lagi susah untuk cari uang. Memang betul, itu bukan saya punya tanggung jawab juga, tapi mari katong sama-sama untuk ale rasa beta rasa lah, begitu. Iya, maksudnya kayak kan itu juga salah satu yang bikin bisa gampang untuk terjangkit. Samua ada berusaha untuk corona cepat selesai, tapi dong goyang-goyang lampu merah. Iya. Dan kalau misalnya tiba-tiba kayak orang yang terobos lampu merah, dong seng tau hal, dong bisa tabrak. Itu. Beta perhatikan di berita yang keluar itu yang terjadi, kan ada pelaporan. Dan itu orang yang goyang sampai bikin video permintaan maaf, gitu. Nah, disampaikan oleh pihak kepolisian di dalam video tersebut bahwa itu tidak boleh, itu dilarang, itu membahayakan nyawa, gitu. Itu bisa terjadi kecelakaan. Katong seng pernah tahu, gitu. Dan sebaiknya itu dihentikan, gitu. Beta tahu ada yang bilang bahwa katong butuh hiburan. Benar, basudara butuh hiburan. Tetapi itu bukan hiburan di tempat yang benar dan dengan cara yang benar. Kan hiburan katong bisa lain. Katong bisa bikin video TikTok di rumah. Di rumah, di mana saja. Katong bisa bikin untuk katong juga berdagang di dalam video TikTok. TikTok sekarang dijadikan tempat untuk berjual juga. Katong bisa bangun bisnis di situ. Katong bisa berkarya di situ. Katong bisa bernyanyi. Katong bisa melukis. Bisa berpuisi. Katong bisa Banyak hal lah. rap. Katong bisa banyak hal dalam TikTok itu. Katong bisa gunakan media itu untuk banyak hal. Kenapa katong memilih untuk memakai TikTok sebagai alat menunjukkan diri, tapi yang salah? Itu. Jang sampe katong karna mo viral, lalu katong bikin malu diri. Iya. Nah, kalo menurut Olan bagimana kalo soal ini? Kalo beta tuh sebenarnya, beta seng melarang untuk dong berkarya. Beta ya support kalo dong mo main TikTok, tapi setidaknya ini katong samua harus saling mengingatkan to. Ya. Mana yang baik, mana yang seng. Dan beta seng apa-apa untuk main TikTok, tapi jangan talalu kaya biking hal yang gila-gila lah. Ya. Sampe goyang lampu merah. Karna katong jua kan rasa risih to. Yang tadi beta bilang, bahaya nanti kalo misalnya orang tabrak. Terus yang orang yang, kan kaya katong ni Ambon kan biasa identik dengan ya bandel-bandel, suka lampu-lampu merah to. Ya. Bahkan anak-anak muda yang suka ngebut-ngebut di jalan. Itu takutnya saja sampe dong goyang terus tabrakan. Sapa mo tanggung jawab? Sapa mo tanggung jawab? Iya. Mo kasi salah sapa, gitu. Nah, polisi jua otomatis yang bisa liat lah, ini salah sendiri. Baru yang sayangnya ini katong sekarang ni ada dalam posisi genting lah, to. Baru tiba-tiba masalah yang kaya gitu muncul lagi, nanti kan kaya bikin tambah repot. Tambah repot. Jadi, ini katong lagi masalah ekonomi. Iya. Masalah kesehatan. Katong dalam kekhawatiran, seng tau sampe kapan ini bisa selesai. Bisa selesai. Dan katong lagi menuju new normal. Jangan tambah, untuk bisa memperbiasakan diri, iya, begitu. Jangan tambah masalah yang baru. Jangan tambah masalah baru, apalagi masalahnya nih, masalah kaya begitu. Iya, betul, betul. Jadi ini bukan katong benci TikTok, bukan. Hanya salah penggunaan. Penggunaannya. Gitu. Teman-teman pake TikTok, Olan pake TikTok. Gitu. Katong pung teman-teman pake TikTok, seng masalah. Tapi pake untuk hal-hal yang berguna. Iya. Baru yang beta takutnya itu nanti bisa menjadi virus untuk yang lain-lain juga. Ya, ini wabah lagi. Iya. Ini kan wabah baru. Wabah. Wabah virus bagoyang di lampu merah. Iya, gitu. Takutnya kalo samua ikut goyang lampu merah, bahaya. Ambon ini kan begini, satu biking, samua mo iko. Samua mo iko. Dolo bagitu to, satu mulai TikTok yang vulgar, samua mo ikut TikTok yang vulgar, begitu. Iya. Sekarang, dong su seng puas lai di kamar, kaluar, turung di jalan. Di jalan. Ini mempermalukan diri yang luar biasa, gitu. Sebenarnya katong bikin video ini cuma mo mengingatkan bahwa bukan cuman goyang lampu merah, ada yang lain gitu. Iya, ada yang lain. Jangan katong sama dengan orang-orang lain, tapi katong bikin hal yang beda. Yang beda kaya, pokoknya cari sesuatu yang sesuai dengan katong passion to. Iya. Jangan cuma iko-iko rame sa, pi goyang, samua pi goyang, pi goyang. Mari katong menghentikan bahwa video-video yang tidak masuk akal yang justru viral begitu. Tapi katong mari memviralkan sesuatu yang baik. Yang baik. Gitu. Wah, hari ini ada contoh orang baku bantu, ada orang bisa kasi dong punya sembako yang lebih kepada basudara lain, bisa bantuan dengan uang. Iya. Kasi tunju yang baik-baik begitu. Maksudnya bukan katong munafik untuk kasi tunju yang baik-baik gitu. Tapi katong betul-betul menunjukkan bahwa hari ini katong perlu menunjukkan sesuatu yang selama ini positif, tapi tidak pernah divideokan. Videokan, betul. Ada banyak kejadian-kejadian menarik. Misalnya kemarin itu ada video yang muncul soal katong punya wajah pendidikan Maluku. Ada anak-anak yang menyeberang dan dong sampai hampir hanyut karena air yang sangat deras dan itu viral sampai di berita-berita nasional. Hari ini ada banyak orang Maluku, anak-anak Maluku yang punya persoalan pendidikan yang begitu miris. Kenapa video-video itu yang tidak diviralkan, toh? Kenapa katong punya pendidikan yang buruk tidak diviralkan? Kenapa katong punya ekonomi yang buruk tidak diviralkan? Kenapa hal-hal yang ketidakadilan tidak dimunculkan? Mari katong baku kasi inga untuk lebih kritis lah. Iya. Ada banyak hal yang di sekitar katong yang bisa katong angkat gitu dalam video. Bisa katong angkat. Ya. Dan jang pernah malu untuk kasi tau katong punya kekurangan. Ya, betul. Kaya tadi yang anak-anak skolah itu, jang pernah malu untuk viralkan katong punya kekurangan. Karna sapa tau nanti dari katong punya kekurangan itu viral, ada yang bisa bantu katong gitu. Betul. Daripada katong bikin hal yang gila, tapi itu bukan katong pung passion, katong cuma iko rame. Beta rasa dari sekian banyak video-video yang dong goyang lampu merah itu, sebenarnya itu cuma iko rame saja, iko-iko rame saja sebenarnya. Itu memang murni iko-iko rame to, iya, lia dari video-video di YouTube, apa yang lagi viral, tiba-tiba bikin. Iya. Tanpa ada dasar yang jelas, yang ada latar belakang yang jelas begitu. Hanya karena mau like, iya, mau ada penonton yang banyak, mau ada komentar yang banyak, mau dikenal. Dan beta rasa dong punya modus masing-masing lah mau bikin video itu. Iya. Ya, katong seng larang, ya, seng larang, tapi katong mo mengingatkan bahwa itu hal yang seng bagus untuk sekarang. Seng bagus. Dan seng bagus untuk jadi tontonan. Iya, seng bagus, seng bagus. Jadi beta rasa itu nanti, Salah satu, katong barangkali akan muncul dengan video-video lain, iya, dengan semacam podcast yang lain, tetapi yang mengingatkan lah beberapa, iya, hal yang barangkali basudara dong lupa. Jadi sampai baku dapa di konten berikut. Salam dari beta dan Olan. Sampai baku dapa. Iya.